So tin otie kede welo wa me awora sana oro mino wa ngeo jami na ngoce me tok wa timere. So abongo dubo kare, tin awelo wa wora tie yamo ne wa kede tatamo ne wa epone mano me dako onywalo bangi ngoce ngapere kede. So mogo twero neno welo na me awora ko waco be cepakara tie epone me tie kede. Li! Mano obedo style kede epone me jo ngoce ka inywalo bangi kite me ongapi kede, di lubere kede kop me tok me Kumam sana. So welo wa me awora, opwoyo neno. Opwoyo meri da. Yam ne jo atie oko go nyingi pien to gitieko ngeno mera ango. Nyinga ango Genevieve Idiatu. Genevieve Idiatu, mano ber sana. So jogo na tie neno wa i screen kan di mito niang be, in ingapere amano pi nyo, di gonyo nyo. Angapito ni, aman ango angapo ni, obedo angapito me dako oudo onywalo bangi. Eba. So angapito ni, man aber ango akelo pi nyuto, do cwoto obedo li. Korom obedo li. Eba. We oko bedo li. Kede jame gi orem me nguta kane li atuko, obedo koto gigi. Man nyoine? Man olwongo be bomo. Bomo. Eba. Kede emuria. Emuria me emuria, emuria ni. Eba. Kede laboro. Epone arik jo tuko kede jame di oto ka woro bangi. Eba. En ino. So nan ango ali kede cwoto i wia kan. Ali kede korom i wia kan, arai i nguta kane. Na bomo gi da orem i nguta kane. Eba. So bala ineno magi gi ame amako amani. Man nyoine? Mano obedo ebela, ebela, moto tuko bomo. Tutuko bomo yeni. En oudo ame oginen jo keto kede, "Oo, oo, ingalo ngai, ingalo ngai." Idio tie. Mago obedo kwongo me jo kwongoe sana. Ame jo kwongo. Cwil me bangi oudo kite me otimo kede. Eba. Aso, nai k'oudo be di pwodi mano li otimere me alos ni kede awalo ni, otim aman ne, amane. Mano do nyoino? Man oudo itok kame ongeo kede bala be dako no onywalo bangi. Otimo ni na man do apat ka mio ongei in twatwal. Mano me mini ngere do be in inono ni inywalo bangi. In inono ni inywalo bangi. So man awalo ni oudo oro keto nyo iye? Awalo no jame no ge na bedo i alos kede gigi. Nyoige, inyimon. Inyimon. Inyimon kede emompiri ne. Emompiri. So oudo onyobo alos ie do ko keto ni pi jo ngeno be ngato onywalo bangi no. Ngato onywalo bangi. Eba. So di do oko papato ni jamini atot kane, we da tie i komi kano. Nadi k'oudo be kongo da tie i komi kago nogo. So nadi k'oudo be jamini go ko bino kano di do tot atot tie i komi cwoto. Korom tie i komi kano. Eba. So nan do in iko ngere i diere me jo, jo tie ame ongeo gi kede alos kenekene. Do in do megi yaro bedo tot i dede, kwa, gei kongo, we. We. Cwoto. Cwoto. Alos. Alos. Mano do pi mio, korom, pi mio jo dede ngeo be in na inywalo. Eba. Kede do emuria gi, laboro gi, ongapo ni na angapito atot adongodongo i komi. Eba. Pi poko in kede jo apat ka. Pi poko in kede jo ka di mom itie i kori nono da. Eba. Ame li bedo bala ango na aman. Wan do na i kare ni bo owaco be otie kede do wor pi lworo dwe wa odoko dito. Do ngoce cai, do ngoce cai. Ngato onywalo bangi, kore bedo nono. Kore bedo kor nono. Eba. Kadi inywalo atin acel, kori nono, di oko libo kede mo. Mo nyoino? Mo no obedo mo dyang, kali mo dyang, mo yao. Agen do be Movit. Li. Mo dyang en oudo jo tio kede, kede mo yao. En ame oudo owiro kede mon. I kare no. I kare no. Eba. Apwoyo sana. Do jamini apapat do i kano. Pwony mogo da udo tie ame opwonyo kede dako arabo udo mago nogo kenekene? Omuo udo dako kadi di li e nya aworo da, do komo were. Be ngat woro? Eba. En oudo wer ame owere kede. Amito poro bala koto nango papa nango nyinge Osuku. Do na jo yaro were i waco be, Jenavin nyar Osuku icamo iyot, Jenavin, adwong mere woro Jenavin, nyar Osuku icamo iyot, Jenavin, adwong mere woro Jenavin, nyaro suku cham i ot, Jenavin, ah, dwong' mere wuoro Jenavin, nyaro suku cham i ot, Jenavin, ah, dwong' mere wuoro. Dire ber, me nyuto be woro a Jenavin co omio anywalo bangi. En do jogo tie kuro ango kadi di li anywalo bangi. Moto kadi da atie kede woro nono awek. Iwek. Amito yamo ni. Bedo me ngoce neno bala udo mit mit apat. Pien to ineno bala kodi kwer go ecoko lwak me jo. So ka lwak ocokere, at least udo aribariba tie. Twatwal pi jo yaro pong kan opong ali twerere, jo di ko miel. Do kongo da udo tie jo ko mato? Kongo tie da. Eba. Ali ame twerere. Di paco no otieko celo, ame jo tur gi nyako li oto donyo paco no oturo tektek. Gibino. Gibino di yaro no turo kame oweko no ni. Kenekene iye keko ni, kenekene en kan ame jo ka da tie daro uda iye. Eba. Do kire me oturo kan ojuto romo. Kara tic. Eba. Yaro udo be jo iyi ayi, oyaro bedo ebuku tie kano, tong tie kano ame jo tie yi kede, ibela tie kano me bul. Acwiri tie ali twerere. Do aneno bala kodi miel ni, bala kono ka imiele di icungo acunga, aneno bala udero bedo mit. Do benyo, itwero miel na ber di icungo acunga? Awo, atin. Ayaro cungo. Navi, nyaro suku chami yo. Navi. Oh, mere woro nyenavi. Nyaro suku chami yo. Nyenavi. Oh, mere woro nyenavi. Nyaro suku chami yo. Nyenavi. Oh, dong mere woro. Nyenavi. Nyaro suku chami yo. Nyenavi. Oh, dong mere woro nyenavi. Nyaro suku chami yo. Nyenavi. Oh, dong mere woro nyenavi. Nyaro suku chami yo. Jenavin. Oh, dong mere woro jenavin. Nyaro suku chami yo. Jenavin. Oh, dong mere woro jenavin. Nyaro suku chami yo. Jenavin. Oh, dong mere woro jenavin. Mbuko kwon, mbuko kwon.